In my brain, I see your face again. You don't have to be so blind, so blind. Like I'm blind, I'm so very blind. I can't help my frame of mind, my frame of mind. 'Cause I'm a man. Can't you see that I am? Girl, I live and breathe for you. But what good does it do if I don't have you? If I don't have you. If I don't have you. If I don't have you. Baby, you don't know what it's like. You don't know what it's like to love somebody, love somebody. Katuvu. Salidi. Kai Waru Misa na sere ena Viti FM. E kamica. E kati tu ga. Oi, o raici Filipe? Ha? Filipe cava? Filipe ga noqu tale. E vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani ni sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka oqo, sema tiko ga mai qori vei Tex, Driwa, dou bula vinaka, mai Lautoka, Waidranudranu, Tavakubu, dou bula vinaka, Peter Horace Junior, bula vinaka tau, me qai nanumi ga yani kina vei na nomudou isoqosoqo na Wakanda Kava Club, vei Adiel, Tinai Tukana kei Rex, mai, dou sema tiko mai, mai Rarotonga ena yakavi nikua mai na yatu Kuka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakakina vei Peter Horace Junior, vakakina vei Saula Radidi, kei iratou na nomudou ilawalawa, dou bula vinaka, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena wase ni gauna vinaka oqo, e. E vinaka vakalevu Peter Horace Junior na sema tiko mai. Vakabauta ni sa qai matata yani na nodaru veitalanoa ena bogi vinaka nikua. E, madaulako. Bula vinaka, bula vinaka. Na vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna oqo ni Sere Vou kei Paradise Beverages ena bogi nidai. Oqo e dua na gauna e dau mai tavoci, vakasikataki kina, se mai ena vuku ni veisere vovou era dau mai biuta na noda daunisere, daunivucu, veivanua cava ga eda tu kina, ena veiyasai vuravura, dau semati keda tu na sere, vakatakila tu na veika me baleti keda, na noda vosa, na vosa vakaviti, ka ra dau seretaki tu ena veigauna. Seretaki tu na veitalanoa eso, ena vuku ni veibula eso, se draki ni bula eso, lako curu mai tu na noda vanua. Bula beka ni kavoro, bula beka ni so na itukutuku, se itukuni, mai na so na veivanua. Ia, ra dau mai seretaki, oqo na gauna dau gauna tu ni na kena dau mai vakaraitaki kina na nodra cakacaka ni liga o ira na daunibuli sere ena noda vanua. Da vakavinavinaka tiko kina vei ira na daunibuli sere ena noda vanua. Vuqa vei ira era dau sema tale tu ga mai na wase ni gauna vinaka oqo. Ena vuku ni kena dau mai tavoci, vakasikataki, e dau mai rogovaki kina ni vakadua na veisere vovou, e. Vakabula tiko ga yani qori vei Meiva Qaranivalu, cola vina, cola vina. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, dua ga na nomu like, dua na nomu share ena bogi nikua. Bogi tu ni Vakaraubuka, bogi tu ni veiyanuyanu, vuqa era sega tu ni dau via kauwaitaka tu mai na noda porokaramu qo, ia qo na noda porokaramu ni sere vou. Na veisere vou era qai dau lai out tu yani, qo sara ga na gauna me ra dau mai laveti cake kina. Ra dau vakamareqeti kina ka vakavinavinaka kina vei Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni vinaka, rawa ni bau tokoni tu kina na nodra gauna o ira na daunibuli sere ena noda vanua. Mata ena gauna yani vei koya. Vakabula tale tu ga yani vei Osan Tui, bula vinaka from Qatar. Blessed all to everyone. Thank you for entertaining our grog session in Doha, Qatar. Hey, thank you, thank you, Osan. Thank you for joining us this afternoon, eh? Vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na itokani ni sema tale tu ga mai ena wase ni gauna vinaka ni, wase vinaka ni gauna ni bogi kei koya ena Viti FM 92.2 FM e kamica qai kati. Vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece ga na itokani ni sema toka mai ena Viti FM Facebook page live ena bogi vinaka nikua. Na donumaka tale tu ga mai qo na yaua ni noda rogo sere vou kina. Eda vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages, Tribe new look in a can, ena vuku ni nona veitokoni, rawa ni dau mai, bau mai vakaraitaki kina na nodra cakacaka ni liga o ira na dau ni buli sere, dau ni vucu ena noda vanua, ena veibogi ni Moniti, Vukelulu kei na veibogi ni Vakaraubuka, ena vuku ni kena dau mai vakasikataki, tavoci, se mai rogovaki kina vakadua na vu ni nodra sere o ira na veimatasere e kilai ena noda vanua. Veivanua duidui cava ga eda tu mai kina, ni dau laga na noda sere, eda kila vinaka ni noda sere baleta ni vakaraitaka tiko na noda identity, na kena cavuti tiko na veiqaravi ni sere mai na noda vosa sara ga na kawa iTaukei ena noda vanua. Vakabula tiko ga yani vei Tex Driwa, dou bula vinaka mai Lautoka, Waidranudranu, Tavakubu. Vakakina vei Peter Horace Junior, bula vinaka tau. Qai nanumi tale tu ga yani vei kemudou ena bogi vinaka nikua na nomudou isoqosoqo na Wakanda Cover Club, vei Adel, vakakina vei tinai tukana kei Rex. Dou veinanumi tiko ga mai qori, veinanumi sara tiko mai mai Rarotonga ena yatu Kuka ena bogi edaidai. Vakakina vei Saula Radidi, dou bula vinaka. Vakakina vei Madaulako. Haci ga Tui Wainunu, bula vinaka, me qai nanumi ena soso yaqona, vakayacori tiko qori mai FSC mai Labasa ena bogi edaidai. Isa. E dua na vanua dou sega ni dou guilecavi vakarawarawa na vanua qori mai na FSC mai Labasa, ena dua na gauna sara ni lagasere mai Labasa, keitou lai vakaicili toka qori ena FSC compound qori mai Lautoka, na Leba Boiawa, e Lomainasau, vakakina na Voqa ni Deladokidoki. Peter Horace Junior, vinaka vakalevu na sema tiko mai, Meiva Qaranivalu, vakakina vei Osan Tui, bula vinaka from Qatar. Blessed all to everyone. Thank you for entertaining our grog session in Doha, in Qatar tonight. Vakakina vei Namosi Malua Simone, bula vinaka tavalequ, loloma tale tu ga yani vei kemudou. Ratou na vugomu mai vei Junior, loloma tale vei Junior, Lorima, o Diaka, Leila, Tusemi kei Tutu, Joshua, Tosiki, dou sema tale tu ga mai qori. Vakakina vei Neni Valewale, dou bula vinaka, sema sara tu mai mai Nasivikoso School Compound, ena bogi vinaka nikua. Manasa Garatu, dou bula vinaka, me qai nanumi ga na vakarorogo tiko ga mai qori mai Kade, Koro, mai Lomaiviti, ena bogi vinaka nikua. Na noda sere vou ena bogi ni siga Vakaraubuka na ika-11 ni siga, qo e dua na sere ka bulia na cauravou ka dau lagasere tale tu ga na Via ni Tebara, qo e dua na sere qo, na sere nei Tevita Bulai. Qo na sere ga me baleta e dua na cauravou o Simione Matia, na cauravou ga ni koro ko Navatuyaba mai Toga, mai Rewa. Ena vuku ni dredre dau lako curuma ena nona se dau tu e Viti, vakakina na nodratou dau beci voli tu ga na loma ni nodratou vuvale. Ia, vakacaucautaka tu ga o koya na veiqaravi levu erau vakayacora na nona itubutubu, ka vuna kina na nona sa lai veiqaravi tu ena gauna oqo ena mataivalu mai Peritania. Ia, sa tu ena gauna oqo mai Peritania, ka sa mai lai qarava tu kina me veiqaravi tu mai na loma ni nona vuvale, me vaka ni sa oti vakadua tu na dredre eratou dau lako curuma mai ena nona sa lai veiqaravi voli tiko mai kea. Qo na sere vou, noda sere vou tiko ena bogi vinaka nikua. Da vakavinavinaka tale vakalevu vei Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni, a rawa ni mai voqa voutaki kina, vasikataki se tavoci na sere oqo na Simione Matia ena bogi vinaka nikua. Na sere vou ena Viti FM e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Da rogoca mada na sere vou ena bogi vinaka nikua mai vei Tevita Bulai, Simione Matia na yaca ni sere. Ia, vakabula tiko yani qori vei kemudou na vakarorogo tiko mai qori mai Kade, mai Koro, mai Lomaiviti. Vakakina vei Delai Batiki Roben Kesa, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Sa ra gunu vakayatolu ni sa mai. E, Delai Batiki Roben Kesa, sa loloma tale tu ga yani vei kemudou ena bogi vinaka nikua. Taitusi Lomu, na sere sa vakarautaki tiko qori, a votai na vuvale ga i kina oya. Josi Waitaqa, dou bula vinaka, bula vinaka tau, nanumi ira na Junior MOF ni tabacakacaka o Cuba, era keba tiko ena gauna oqo. Jane Suliano, bula vinaka, me qai nanumi mai kina na matavuvale na Suliano, Taito family, vakakina na Chiones family. Emori Ravitasai, dou bula vinaka, nanumi tu ga mai o Emori. Alisi Bulou Vou, bula vinaka, mai Delkusa, votai ga vei Mesu kei Senaca. Mereoni Tuivaga, dou bula vinaka, mai Hauraki, mai Niusiladi. Just call me Masau Levu, dou bula vinaka, me qai nanumi ga va na sere o Tulia, Lusia, Mariniata, Mareta, Samu, qo ga i Cunningham. Josh Vakarewa, e, malo, malo. Me qai nanumi ga yani kina qori, votai Toki, Levuka, Ovalau, ena bogi vinaka nikua. Vakakina vei Taina Vuku, dou nanumi tu ga ni Dreke Waila, mai Sipe, Setoki, Manoa, Taina, Boselawa, Kalisi, vata kei na marama ni Yasawa o Tarusila. Rosi Lei Toba, bula vinaka, bula vinaka, vakarogo tiko yani qo i Raiwasa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. E, bula vinaka tau, Vika Rosalia, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Taina Vuku, me qai nanumi ga yani kina vei Timaima kei Sikeli ena bogi nidai. Shelly Bola Tagici, dou bula vinaka. Me nanumi ga yani kina vei iratou na lewe ni, votai ga vei iratou na matavuvale na Nasiko, mai Yaqeta, Yasawa, cola vina riki. Josephine Kuti, bula vinaka, bula vinaka tau, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua. Navitalai Kerevanua, dou bula vinaka, me qai nanumi tu ga yani kina qori Matacaucau, vakanuinui vinaka tale tu ga, loloma tale tu ga yani, e. Vinaka vakalevu matakali. Vakabula tale tiko yani vei iratou na ilawalawa oqori nei Torika Tinai, dou bula vinaka mai Cook Islands. Fili Tupa, malo, malo. Me na matavuvale. Qai nanumi tu ga yani na vuvale na Tupa. Isa, bula vinaka, vinaka vakalevu. Josh Vakarewa, malo vakalevu na sema tiko mai. Mek Tagane Kece. E, bula vinaka mudou. Me qai nanumi ga yani vei iratou na ilawalawa, sa mai yaqona tiko yani qori o Vena. Dalice Kavaba. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kacivi keda ena bogi vinaka nikua, ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM, ni sivi tale toka qo vei keda na 9 ena 22 na miniti. Vakabula tale tiko yani qori vei Josh Vakarewa, kei iratou kece na nomudou ilawalawa, vakakina vei Mek Tagane Kece, me nanumi tiko yani vei kemudou na soso yaqona tiko ga mai qori mai Dalice Kavaba, vakakina vei Mereoni Tuivaga, dou bula vinaka, me qai nanumi tale tiko ga na nomuni vuvale, mai Edelanavaga, Magodro, Ba, qo ga mai Hauraki, mai Niusiladi. Vika Rosalia, dou bula vinaka mai Taveuni. Vakina vei Jane Suliano, me nanumi tale tu ga kina Suliano Jione kei na matavuvale na Taito. Vakina Josh Vakarewa, me qai nanumi ga kina vei Devs Vono ni Vanua. E na bogi vinaka nikua. Cheli Bola Tagici, dou nanumi tale tu ga na lewe ni matasiga Kaleli, e qo ga i Yanuca, Serua. E na bogi vinaka nikua, e na vuku ni kena da tu mai donumaka tale tu ga na vuku ni aua ni noda serevou. E da vakavinavinaka kina vakalevu Paradise Beverages, Tribe New Look in a Can. Na nomu tiko dua na kena poster e na biu tiko yani qori, na vuku ni noda veisivisivi me baleta na vuku ni sava e vica na tavaya e vica na can. E na rawa ni vakarautaki kevaka e donu na madigi vei kemuni, me baleta tiko na kena dau tarogi se o cei ni liuliu ni matasere. E ratou sa mai noda serevou tiko kina e na bogi vinaka nikua. O vakabula tale tiko yani qori vei tamai Asenaca vei Musu, dou bula vinaka. Nanumi ga yani kina na sere qori o Junior James kei nona momo tamai Asenaca vei Musu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai e na bogi vinaka nikua. Fili Tupa, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina ko Kaliti Tuilakepa kei Bernadette Ma, mai Nadi. Ei, Lauki, bula vinaka, bula vinaka, vosoti keitou, sebati keitou tale, kua ni leqa. Ia, Cabramatta, Sydney ga qo, so se qo na lako tiko ga yani qo, vata na nomuni program. Keitou kerekere, kere ni bau nanumi ga yani vei keitou na sere qori. Sobo Tamaya. Kua ni leqa, kua ni leqa, Jonathan, Ropate, Fatai, Vono, Aisake, Joeli, vata kei Toni, e. Vakabula tale tu ga yani qori vei Rosi Leitoba. Dou nanumi tale tu ga yani kina qori, nanumi tu ga yani Naloto, Verata, Tailevu. Vakabibi ga vei tamadrau na drua, Micheli Cinanitoba kei Alisi Cinanitoba, e. Veinza Keresi, dou bula vinaka, vakanuinui re na karavi tavi. E, vinaka vakalevu, Veinza Keresi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Bulau, e, bula sia, bula sia. Veitautabua, Jonatani, bula vinaka. Ga mai Naikatini, Naqali, Naitasiri, qo ga, e, na matavuvale na Veitautabua, e. Jai Nasivi, vinaka vakalevu na sema tiko mai, nanumi tu ga yani kina qori na gang ni Vukabogi Ba, qo ga e Navakai mai Nadi. Gebi Navitaki, dou bula vinaka, me qai nanumi tu ga yani kina qori i Paringa, Renmark, South Australia, o Jess Kunagado, Kameli Toga, kei Gebi, sa loloma tale tu ga yani, e. Mek Tagane Kece, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai. Isa, me qai nanumi tale tu ga yani vei iratou na luveni koya kei ira. Ia sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena bogi vinaka nikua, ena vuku ni noda mai rogo serevou tiko ena wase ni gauna oqo, ni serevou kei Paradise Beverages, Tribe, New Look in a Can. Ena bogi vinaka nikua, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei keda ena bogi edaidai. Ke o gadreva mo dou veinanumi tiko mai, sema tiko mai ena monalivaliva oqori, rawa ni sema mai ena Viti FM Facebook page, like taka rawa na page oqori. Biuta mai na Messenger na nomu veinanumi ena bogi nikua, ena yavu ni sarava mada da sa na veinanumi tu yani kina me yacova sara yani na 12. Bajas ragone, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina qori lewe ni nomuni kalasi walu, vavarau tiko ga na soli ni vuli oti, mai vei Maikeli, Apenisa, Seva, Joji, Tomasi, Epi, Marika, Napoli, vakakina vei Mijieli, e Viuta, e Peli, vakabibi vei iratou na kena yalewa, dau vakamosi ulu, e. E, cola vina, cola vina, sa vina ca gusu dradra, ena bogi vinaka nikua. Sa na mai cava tale toka kina wase ni gauna oqo, ni serevou kei Paradise Beverages, eda na qai lai veisotari tale tiko ena bogi ni Moniti ni macawa tu mai. Na itokani ga ni veiqaravi oqo, Mark Rasikaseka, nanuma tiko ke o qai veinanumi ena bogi nikua, rawa ni sema rawa mai ena bogi edaidai, ena nodaru yavu ni vasavuba. Biuta mai na nomu ena Messenger ni Viti FM. Na nomu dau veinanumi, e rawa ni da mai veinanumi tu yani kina na bogi nikua. Me cava yani na macawa tu mai, siga Moniti.